สบายดีพี่น้องหมดทุกคนทุกคน โอ้ย ฝนตก ลดอากาศบ่ฮ้อนบ่อ้าวเนาะพี่น้องเนาะ อากาศแบบมันเย็นนะพี่น้องเนาะ มันแบบมันสบายเนื้อสบายโตพี่น้อง มันสำหรับอ้นนะ อากาศสำหรับอ้นอ้นมักสำหรับนี่นะพี่น้อง สำหรับอ้นอ้นโอเคนะพี่น้องเนาะ ไปส่งน้องบอลมื้อเช้านี่พี่น้อง ไปส่งน้องบอล น้องบอลเพิ่นเว้ากับแม่ อ้นเว้ากับเพิ่นเมื่อคืนนี้ นอนเว้านอนลมกันกับเพิ่นนะนะพี่น้อง ตื่นเช้ามาแล้วเพิ่นจักสิไปคิดอยู่ได้เนาะ ตื่นเช้ามาเพิ่นก็แม่เพิ่นว่า เจ้าไปหาเงินนะ เจ้าไปเป็นปี เจ้าจึงมาก็ได้เด้อแม่เด้อ เฮาอยู่พี้หา เฮาก็สิตั้งใจเรียน เพิ่นว่า น้องบอลพี่น้อง ไปหาเงินเป็นปีเจ้าจึงมาว่ะ อ้นบอกให้เพิ่นตั้งมกตั้งใจ ฟังความพ่อเฒ่าเด้อ อยู่นำพ่อเฒ่าว่ะ พ่อเฒ่ามามื้อใด พ่อเฒ่ามามื้อนี้ อ้นว่า ตั้งใจฟังความลาวเด้อ อ้นก็แล้วเวียกนี่ก็สิไปเก็บเสื้อผ้าเมี้ยนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอ้นปั่นผ้าให้น้องอันบอลพี่น้อง ซักผ้าไว้แล้วก็บอกเพิ่นส่งเสื้อผ้า ถ้าว่าเจ้ากะว่าเจ้าบ่มีเสื้อผ้านุ่ง หรือว่าเสื้อผ้าเต็มนั่นน่ะ เจ้าปั่นไว้ เจ้าเลิกโรงเรียนมาเจ้าปั่นเมี้ยนโลด ปั่นแล้วก็ไล่เฮ็ดคือแม่บอกแม่สอนเจ้าน่ะ เจ้าก็เอาไปตากเด้อลูกเด้อ อ้นบอก โดยว่า ลาวเป็นคนที่แบบว่าบอกง่ายอยู่พี่น้อง แต่เฮาต้องเว้าคู่มื้อนะ ต้องบอกคู่มื้อ ถ้าเฮาบ่ตำตี้ตำไต้ บ่เว้านำนี่ ลาวก็สิลืมพี่น้อง นับแต่เรื่องอนามัยของลาวเอง คือแบบใด อาบน้ำอาบในบ่ มาแต่โรงเรียนลูกอาบน้ำ ลาวสิไปอาบจั่งซี้นะ บ่อยู่บ่นอน บอกให้พับให้เมี้ยนคู่มื้อ ก็ต้องบอกคู่มื้อจั่งซี้นะ คันบ่บอกก็ ข้อยก็บ่ได้เฮ็ดแบบนี้นะ ลืม หรือแนวใด น้องบอลพี่น้อง อ้นน่ะสิเดินทางไปวันจันทร์นี่ ไปกับเอื้อยอ้น บ่าวเต้บ่ได้ไปพี่น้อง เพราะว่าอ้นไปก่อนนะเนาะ เพราะมันยังบ่ทันได้มีงานคู่ผัวเมีย นี่แต่ว่างานเขาอยากได้ผู้หญิงนะ ก็เลยสิไปก่อน ถ้าอ้นไปแหละ มีงานผัวเมียอ้นจั่งสิเอาผัวไปเฮ็ดนำ เอาบ่าวเต้ไปนำ กำหนึ่งมาก็ให้บ่าวเต้หา พอน้องออโต้อะ ลาวยังบ่ทันได้ติดย่ากับป้า แต่ว่าการที่อ้นโทรหาเนาะ บ่าวเต้ว่านอนอยู่นำป้า นอนอยู่นำย่า เพิ่นก็กำลังติดพี่น้องเนาะ กำลังติดป้าติดย่าแหละ เพราะว่าเพิ่นก็มีหมู่หลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ มีโนรา โนนัท นางบีอยู่หั่นเนาะพี่น้อง บีก็สิบ่ปานใด เพราะว่าบีนี่ลาวก็สิใหญ่แล้วเนาะ ลาวสิบ่ค่อยวนบ่ค่อยซนปานใด แต่ลาวก็เล่นนำเป็นบางครั้งบางคราว นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ อ้นสิไปก่อนพี่น้อง บ่แม่นว่าให้ผัวเลี้ยงลูกได้ บ่ให้ผัวไป บ่แม่น เพราะมันงานที่เฮาว่าสิไปกับผัวเมียเฮาน่ะ เขาบ่ได้คนแล้วเนาะ เขาส่งมาบอกเฮาว่าได้คนแล้ว ก็เลย บ่ได้ไป มีแต่ว่าเฮาไปแล้ว มีงานคู่ผัวเมีย เฮาจึงเอาบ่าวเต้ไป ให้บ่าวเต้ไปนำหลังพี่น้อง เฮาสิไปก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งก่อน งานที่เฮาไปเฮ็ดนี่ เพิ่นให้ไปเฮ็ดเบิ่งสามมื้อ ถ้าสามมื้อผ่าน เพิ่นก็สิแล่นบัตร แรงงานให้เฮาเลยเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้องเอ้ย อ้นก็ให้เฮ็ดอยู่แล้วบัตรแรงงาน เพราะว่าการที่เฮาไปเฮ็ดงาน เฮาก็อยากถูกต้องตามกฎหมายพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานอยู่ไสเฮาก็จะได้สบายพี่น้อง ถามว่ายูทูบอ้นก็สิได้เฮ็ดบ่ สิได้ลงบ่ ก็ เบิ่งตามงานพี่น้องเอ้ย งานที่เฮาเฮ็ดนี่ เฮ็ดก็จักโมงหาจักโมงจั่งซี้นะ เฮาก็สิได้แบบ สมมุติว่างานเข้าช่วง 10 โมงเช้าจั่งซี้ เฮาก็ 7-8 โมงเช้า เฮาก็จะมีเวลาเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง เพราะว่า 10 โมงเฮาเฮ็ดเด้ ถ้าเฮาเลิกงานไวก็ เฮาสิได้เฮ็ดตอนแลง ช่วงตอนแลงจั่งซี้ ก็เบิ่ง ถ้ามันเมื่อย มันหยัง มันเมื่อย มันเพลีย มันบ่อยากเฮ็ด มันเว้าบ่ได้ เฮาเฮ็ดเวียกเมื่อย เฮาก็จั่งสิมางม เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังหั้นนะพี่น้อง แต่ก็ นานๆ สิเอาลงเทื่อหนึ่ง หรือว่ามีโอกาสได้ลงก็ลงคู่มื้อเด้อพี่น้องเด้อ ลงคู่มื้อ เพราะว่างานนี่ก็พี่น้องเอ้ย จักสิว่าแนวใดเนาะ เพราะว่าปฏิเสธไปหลายงานได้หนึ่ง อ้นคิดว่านะ กับอ้นก็ปรึกษากับเอื้อยเนาะพี่น้อง เอื้อยฮักของอ้นนี่แหละ เอื้อยฮักเอื้อยแพงเนาะพี่น้อง ปรึกษาคุยกับเพิ่นก็ โอ้ย เฮิงเติบ เมื่อคืนเพิ่นว่า น้องอ้นจะมา แต่อ้นก็จะบ่เอ่ยชื่อเพิ่นเนาะพี่น้อง น้องอ้นจะมาน่ะ น้องอ้นทำงานบ่กี่วันเด้ น้องอ้นก็สิได้หยุด เพราะว่าหยุดสงกรานต์ เพิ่นว่า มันมีช่วงสงกรานต์เด้ ช่วงสงกรานต์นี่ก็สิได้หยุดเนาะพี่น้อง เพิ่นเว้าอะนะ จะอ้นเริ่มไปวันจันทร์เนาะพี่น้อง เพื่อฮอดพุ้นก็สิไปแวะมุกคืนหนึ่งพี่น้อง แล้วก็สิไป คันสิเว้าแล้วเฮ็ดเวียกบ่ฮอดเดือนซ้ำนะพี่น้อง สิเฮ็ดเวียกประมาณได้แต่ 10 ปลายมื้อเนาะพี่น้อง แล้วก็ 20 มื้อนี่ก็สิได้พักพี่น้อง กินยาเสร็จแล้วอยากนอนเด้อพี่น้องเอ้ย เบิด 6 เม็ดแล้วอ้นนะ ยามันกล่อม ยาดีหวัด 2 เม็ด ต้านเชื้อ 2 เม็ด ดีไอ 2 เม็ดพี่น้องเอ้ย ยาปลุก ยามันกล่อมเลย อยากนอนบัดนี้ อดเอาพี่น้อง เฮ็ดเวียกมาแล้วก่อนจั่งสิพักผ่อน อ้นก็ได้สิเก็บเสื้อผ้าต่อแล้วพุ้นแหละ จั่งสิพักผ่อน ถ้าพ่อมาแล้วพุ้นเนาะ พ่อเอมาแล้วก็สิบอกลาวแหละ ยังสิถามทีบ่าวเต้เพิ่นสิออกมาอยู่พี่น้อง เพิ่นสิออกมาเอารถนะ ให้ลูกให้เต้าเนาะ คันลาวออกมาแล้วอยากให้ลาวว่าเมี้ยนถ่านหั้น เก็บถ่านเมี้ยนถ่านหั้นให้ เว้าบ่ได้เด้ บางทีร้านอาหารก็เพิ่นจะบอก ส่วนมากคันแบบขายของขายหยังแบบ บางทีเพิ่นก็พักสงกรานต์หั้นนะพี่น้อง พักเล่นสงกรานต์เนาะ แต่บางบ่อนเพิ่นก็บ่ได้พักพี่น้องเอ้ย คือบ่อนสนุกกับบ่าวแพนมาเฮ็ดงานนี่ บ่ได้พักพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ขอโทษขออภัยนำ FC ที่เพิ่นนั่นรำคาญเนาะ เว้าอยู่ บ่ไปจักเทื่อ เว้าอยู่ สิได้ไปอยู่พี่น้องเอ้ย สิได้ไปอยู่ คันเพิ่นบ่อิหยัง แคนเซิลเนาะพี่น้องเนาะ ไปฮอด เพราะว่าถืกรางวัลที่ 1 อ้าว ทำไมมันกลับมาแล้ว มันไปทำงานหรือมันไปอันนั้นวะ ถืกรางวัลที่ 1 กลับมาแท้พี่น้องเอ้ย อ้นนะ รางวัลนั่นหกโตนะ รางวัลไทย 6 ล้านนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย 6 ล้านบาทเลย ยายพี่ยายน้อง ผู้ละเล็กผู้ละน้อยพี่น้องเอ้ย สิมีเงิน 6 ล้านบาทเฮ็ดหยัง คันถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นนะพี่น้อง สิเอาความสุขก่อนนะพี่น้องเด้อ ความสุขอ้นก็คือพาพ่อแม่ไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย ไปเที่ยวประเทศไทยเนาะ พาพ่อแม่ไปเที่ยวประเทศไทย ไปเที่ยวหม่องหั้นหม่องนี่ พาครอบครัวไปพี่น้อง พาไปเล่นไปเที่ยว แล้วก็สิเอาเงิน จำนวนหนึ่งไปทำบุญ ซื้อรถพี่น้อง แล้วก็ซื้ออิหยัง เฟอร์นิเจอร์เข้าเฮือนเข้าซานพี่น้อง ความฝัน เว้าบ่ได้เลยพี่น้อง ถ้าบุญวาสนาเนาะ บุญวาสนามันเว้าบ่ได้คนเฮาพี่น้องเอ้ย มันสิถืกแล้วมันปุ๊บปั๊บเนาะพี่น้อง แต่เว้าเลขหกโตนี่จะต้องมีบุญวาสนาอีหลีนะจั่งถืกพี่น้องเอ้ย บ่มีบุญวาสนานี่บ่ถืกแล้วว่ะ บ่าวเต้เว้า ข้อยถืกเลขละ อันเลขหยังก็ หวยลาวหกโตก็มีเด้อพี่น้อง 400 ล้าน ถืก 1,000 ได้ 400 ล้านพี่น้อง 1,000 กีบนี่นะ บาทหนึ่งนี่ ถืกบาทหนึ่งได้ 6-7 แสนบาทพี่น้อง คันเทียบใส่เงินบาทนะ ถืกบาทหนึ่งหกโต ได้ 6 แสนกว่าบาทพี่น้อง เลขลาวเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย คันถืกนี่ อย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อพี่น้อง เอ้า แต่พูดออกคลิปแล้วว่าจะไป ทำไมไม่ไป ถืกเลข 400 ล้านแล้วบ่ได้ไปพี่น้อง มีความหวัง มีความฝันพี่น้อง สิมีบุญวาสนาคืออันเขาอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องเอ้ย อ้นก็สิทำความสะอาดก่อน เมี้ยนอันนี้ให้มันแล้วมันจบ เอาซักเครื่องให้น้องบอล เมี้ยนให้น้องบอล แล้วก็สิหาอาบน้ำอาบในพี่น้อง แล้วก็สิเตรียมเครื่องเตรียมของไว้ถ้าพ่อมา อ้นนะ พ่อเอย่านรอบแลง บ่รู้สิรอบใดพี่น้องเอ้ย ลาวมาก็สิ บางทีก็สิพาลาวออกไปกินเผออยู่ข้างนอกพี่น้อง บางทีก็สิซื้อ มาสู่ลาวกินอยู่เฮือน ย่านว่าลาวบ่อยากออกไปหั้นนะ ย่านลาวเมื่อยลาวหยัง ซื้อมาสู่ลาวกินอยู่เฮือนนี่แหละ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็มี FC เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะพี่น้อง หลายต่างๆ นานา ทีแรกอ้นว่าสิอ่านหมดทุกคำคอมเมนต์เนาะ แต่อ้นก็อ่าน หมด แต่อ้นก็สิบ่ออกมาเว้าในคลิป มีเพิ่นเว้าว่าหายใจทางปากน่ะเป็นภูมิแพ้ เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย บ่แม่นภูมิแพ้ อ้นเป็นหวัด หวัดดันดังพี่น้อง มื้อก่อนมื้ออ้นสิเป็น ไปนั่งหลิ้นเนาะ ไปนั่งหลิ้นแล้วก็ไปนั่งตากน้ำหมอกหั้นนะ ตากน้ำหมอก ผัดกินเย็น บัดนี้กินเย็น มันก็เลยตื่นเช้ามาก็เป็นแบบนี้เลย ไปหาหมอ เคยไปตรวจบ่ เคยไปพี่น้อง ตรวจเบิ่งปอด ปอดก็ปกติ ปอดก็บ่ได้เป็นหยัง ปอดก็งาม เพิ่นว่าเป็นหยัง แต่มีแต่เป็นหวัดเป็นไอซื่อ เป็นหวัดเด้อ ก็เพิ่นก็ไป ก็จัดยามาให้เฮากิน แล้วเฮาสิไปเพื่อหยังบัดนี้ ไปฮอดหมอ หมอก็จัดยาให้เฮากิน เฮาก็มากินอยู่คือกัน เฮาก็ฮู้จักอยู่ เฮาเคยไปตรวจ ก็ซื้อยาที่หมอเคยจัดให้หั้นแหละ เฮาก็มากินอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อ มี FC ก็เว้าว่า เดี๋ยวอ้นตายปะออโต้เด้อ ซั่นน่ะสิ ประมาณนี้เนาะ เพิ่นเว้า เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย มันห้ามบ่ได้ดอกความตาย ความตายมันเป็นเรื่องของธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ต่างแต่ว่าสิได้ไปไวไปช้าเท่านั้นแหละพี่น้อง มันฮอดมื้อนั่นล่ะ ฮอดมื้อมันมาล่ะพี่น้อง มันหัก แบบบ่คิดบ่ฝันนะ คันฮอดมื้อมันน่ะนะพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ย ไปก่อนคลิปนี้พี่น้อง สบายดีพี่น้อง ทำความสะอาดแล้วจะมาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บาย